Christmas tiro, Jeje. Yo, Christmas tiro. Why? Come on, tell. Christmas, Christmas. Hi, kumia Christmas chu Makundua atang hom in hong suti ta. Hi te Damsora. Kumi kum 2023 Christmas ei chu hi in buatsaina thalai hei in an loi buaipui ta mup mup mai a. Hi in ka taka in siam ding mo eini chu nei hoi phak na. Nakana tem hi mang kata hrang hrang an i sia hei hi, hnom ponok ei sona ma hei hi. A changa nakana inhoi fe kan hong suak a tia. An instrument hei lang hong la hrim hrim ei ti. Ma hi khat ka. Hi ma hei hi. Nakana in rem khom an tia. Inhoi fe kan hong suak a ti. Khua mipui hei hom nan sa vei kan an in buatsai a, kumia khompui chu o roipui a ti. Hi tlangval sai hom nan sa hi. Hi. Hong ka ti je. Hi, orchestra. Hoi khop mai a. Hei hi Baptist a chang a. Hei, hei, hei. Hi, thai an hung lok a Christmas tak a chang leiin. Hi, then then kan var inli var ringa an lak a, var riat zo an den o. Tha, mai hi Christmas mang o da nga chang. Zai an ti tian han te bei hei han zai a mu. A tun te arsa, voksa, sera sa in zai ta. Ni sera arsa zuar hei. Ni mi khompui an zun tiang. I khomi mun in chang nang ani hi. Ya, Sermun mi, ya ning kal mo? Hei, Christmas khompui mu. Hei, lawm a om an mani hei hi, Sermun naipang fel tak tak kan chang a. Khompui thero zun tia kan chang an mani hei hi. Chang no le Christmas hlim vei kan mang roi o. Bye bye, tho roi. Kin thalai hei hi an sol khop mai a, sun zan kho hloi, an sol hi. Vona, mai Agartala nunghak. Mai Agartala nunghak. Aso, Calcutta nunghak. Hei hi Kerala tlangval. Ambassa tlangval. Apo tia kan mo tha, tha ni tia ye. A khi Shillong atanga hong suti ve a chang khi. Mai ki tu su ke ni. Kin khua hei reng lan hmu ke ti. Hi Darchawi zan a chang hi, mai hi zan. La vaw mek a, ma hei suso tlangval hei in, thalai hei in. Thai a te inhoi fe kan hmu ngei tia. Nangni la hong in hmu tir ki tia. Ma hi Baptist thalai ha, Baptist hei biak in ha a chang a. Ya. Ki hoi han mo? Mai hi inhoi fe kan. Hai a te mi hong in poster chur chur an ti. Ma hin light chi hrang hrang i mo an la decoration aw ding re hoi na ma hei hi. Mai hi director a chang hi. Oh ho ho ho. Accident ma ha. Ama am so nunghak khat ka lo in bik thik thak. Dharmanagar nunghak den a chang a ha. Wow, a hmel that lai ma tan pu. An mani hi kin thalai suang om em em an chang a. Zirna lam homa inzakpui om loi tak an chang ve a. MA zir lai an chang a. Mai hi BA pass. Mai hi class 10 zir lai. Mai chu an zir zoi ta nurse. Nurse an chang hi ma chang a, sinna la nei loi. An zong lai mek. Ki i suang ve em em an chang ma hi. Ma ka ha zani ka ding chun chang sia la, thai tiang inhoi khek khek ka, inhoi fe fe ka, lang nangni la hong hmu ke ti. Tawp ber atan, hei maw, Duhlian tawng in ti thin kha, ka thiam vak lo kei chu Duhlian tawng hi maw. Mahse naktukah chuan Duhlian tawng ka rawn hmang vek ang. In hriat theih nan maw, hei kan veng a ni hi. In zavaiin zanin atan chuan mut tui le. Vawn 2023 saw a tan zan, a tan ni ei ti tak khai mai hin Christmas a chang a. Hi an lo in che rup rup a, Bangla thalai hei an chang an mani hi. Tlangval fel tak tak an chang an mani hei hi. Khua ding a tlawm in ngei em em thin. Koi san homa an mani hi thalai hruaitu tha tak tak an chang. An khua ding in an taimakna hi lawm an awm fe a. A khi a khin ma field khi bu nekna ding a chang a. Tawi ka lang en ei ti aw. Hi Baptist hei bu nekna ding phai a. Saw, hi an sa thatna ding a chang a. Hi vawn ni 24, sa that ni, hai mai a ruai ding a chang tak a. A lu an loi raw tak a. Ma hin a sa tiang. Kum tin hin vawksa kin thaw thin a, cha chu kumi hi chun vawksa ne hnawng an tia. Hi a danglam tak kin thaw kumi hin. Aw, a nu hoi hei fel tak tak. Sungkua an lo buaipui a then kan. Makhu manager a chang khu, khua a tuk vua khu. Kumi 2023 a Christmas. Ama hi kin sapu leader. Machun mei hi hoitu che ma chang a. Mei hi ka pei hoi pu. Kin sapu. Saw tiang charin lum an loi om a. Sa that an loi om a. A sungkua zek an loi om a. Var chang zat. Hi, kin go na var za ka mo kin loin ring sia ka chang hi a var hi. Eng, var za ka mo ni ring? Ha? Idea? 25 plus. Zik. Zik. Var za kam nang ma? Oh. Khat kan 30 plus a tia, 26 a tia. Sai. 26 a tia. Bhaiya, var za ka mo? 31 no le 32. 31. Khat an pom no chute ma le chun 31 in ti ngei ti mu. 32 mu. Imo soldar. Soldar ji. 30. 30. Var pu. Idea nei mo? Za ka mo? 32. Nang te? Sa chain. Oh, sa reng kan. Reng kan chun 35 vel ke. 35. Ma hi interesting a chang hi o. Tu tu mo adik. An mani hi. Itu la pher keti. An pher thei voi ka. 34. 34. 34. 34 ti. An mani hi sa lampanga i tonhriat nei tha em em an chang a. Nakana nangni hon hmun ok in te top tiang dap. Tho, tho, atai lo le. Kan nok tarek. Tuhin var sawm hlei var in li ka vel a kal ta ka. Tu tak ma ring dik ding tak mo? Hin var sawm in hi an hlei ta ka kal a hi. A chang zat hi tu hman an la hoi no a mei a varpu chain a hril oi no a, a varpu hin. Tu tak mo a dik ding tak mo? Tu var 28 ti ha. Iza? Oh, 36. Oh, an na chute. 35 tia. 30 plus a tia. 34, 32. Mo. Total in 37 a chang chu. Nai pang hei ham an loi hlim ve khop mai a hi an loi in bai a. Dai roi. Kin sipai hei kei hruaina hnuaia sinthaw hi a bei thin aw. A san chu 25, 26 ruai in non zin ka ne thawpui hin tum a chang a. An la ruahman vua chang mei hi. 25 a ding a chang a. 26 a ding hi an la ngei tua vu. Hi serat sa ni na voksa mix a chang a. Mei hi a sungkua, mei hi a chek. So a so voksa. Mau a so a so voksa la chang. Hello, hello, hello. Good morning, Christmas. Christmas. Happy, happy Christmas. Hi Christmas ni kin hong tlung ta ka chang a. Kin khua. Ma hei hi failor hei an chang a, thalai hei. Thalai fel taktak hei. Okay. Ni hom hong suak a. Khompui, khompui, Christmas 25 zing, von hin. Hi kin nu hoi hei an fel khop mei a zing. A tun hin zing dar 5 a chanve a chang ta, a la chang a, a lan zing khop mei a. So, kin sapu leader, kin sapu leader reng hi nan sa hi. Kin manager a chang a, an ina riak loi ti chang a mei hi. Khuan var za, zai khom. Manager, manager. Hi sapui hmun kip, hmun kip tak rita. Kulasora atangin. Bondu. Sabroom mo changta, Sonamura mo. Sonamura, Sonamura. Mei hi kin cook, best cook a chang mei hi. Mei hi a sungkua a chang a. Mix. Bu, bu ani hi. A fel khop mei a ama tlangval khu o. Kin sapu manager. Karo in sia pu ping in an zu sia nok ta. Hi von hin tu ka pei Christmas inkhom tin. Ko sum puma. Christmas in post. Von khompui 25, December 25. I lo nghak mo em em thin ha, tun dar 12 chanve a rik ta ka. Bu ne ding in buatsai mek a chang a hi. Wow, wow. Wow, wow. यहाँ में क्या करेगा? क्या करेगा? हाँ? क्या करेगा यहाँ? खाना, खाना खाएंगे? अच्छा। क्या मीट खाएगा? क्या मीट खाएगा? हाँ? नहीं पता है? हैं? ग्रेस, तुम क्या मीट खाएगा? नहीं पता है। CCB? क्या खाएगा? नहीं पता है। Thalai hei an loi buai mek an in che a. Ma tiang hin nakana bun nek tikin hong inla nok tin ti o. Hi kin sapu leader a sol khop mai a, ama hi. Ni ka pei ruang hanri ta chang ta. Sa, voksa, serat sa, asungkua, achek, purun ngoi, silong mi, everything is already. Aso chak ni. Theina dingin, ni kuta na ki hong inhlan. Thai ti hong chang sia Lalpa, i ruai kin nang buat sai nok a, i man buai harsana om loi a. Lalpa tlung tlang vai ka, hlim ni lawm vai ka, thiang inhlim vai ka, Lalpa Isu, ruai kin chen dong zel theina dingin, nangman kin hlimna kin lawmna hei, mal ni hong sawm thar rawk dingin, ani mai chin pu Lalpa Isu, hming thiang him lawm thu rilna kin hong ni. Amen. Amen. Le. Bu ne tana chang ta. Good band, good band. Oi! Kumia Christmas chu nai pang hei man hlim lok mai a. Josh, atui mo? Imo ni te, atui mo? Pika. Ngai. Ben, atui mo? Atui. Oi, la sore mahi. Yes. Ada riri. Atui bi. Mei chu an man te. Tlangval hi an man chin e. Seat special a chin. Tui mo lu. Ila na khawai ta kan ne check pek na um la. Khang itia, chang chun check loi ding. Ei fak thei loi ba ka chun lam loi ding. क्या है मैडम? कैसा है? अच्छा है? Ending mahi. Waiting now. Ati. Ati. Tidira bol. Hey. Boleh ni ta? Ha? Control ma. Check, check ni, check. Selamat saya lebu. Langsung kamu. Mana ketuan ibu remote kak? Aduh gue kan buat ah. Tengok tang ni, ugo sa ka. Ei hin, tu ka ruai kan non le, dong Christmas ruai non. Apa lo om ve? Viewer section. Yun hen nek mek a. Makunda hai anche mahi. Atui ja. Ima sa tui mo? Serasa ni na boksan tin patun. I khua stem ite kin hil jo. Jadu jadu. Ulta palta. An sep tang te. A sungkua, a sungkua, hangdom mula sungkua. Ya. Hi atun kin sapu hai bun ni ding ta ka chang a. An mani, an tlai ma khop mai a kumi hin. An sol. An sol a. Mi ding a incheng o tan chang kumi hin mani. Thalai hai. Nathaniel tu. Damo. Ini Fatin, unainu Jocelyn. Khero Famati. Unainu Jocelyn, khero Famati ya. Unainu Jocelyn, khero. Khero, song khero. Tu. Mati kamera hang kau ya. Unai pa pek mo yan. I ma ke pe dan. Adingan kal batu nai roi. Ake sala hoi no. Tunari ake sala hoi na chang. Yan suang. Imo, unainu didi. Zapi. Unainu Zapi. Asung koi nang pe tai nai. Ahai suang nang sung dan. A tu mo? A tu ente. Maksud apa kalam tangin? পারি কি বলে, বলুন, পারি। আমাদের পারি কি বলে? কি বলছে আপনি? পারি বলেন, কি বলেন? হ্যাঁ? আমাদের রান্না কেমন হয়েছে? হ্যালো, আমাদের রান্না কেমন হয়েছে? আমাদের অনেক কষ্ট করে রান্না করেছি তোমাদের জন্য, কেমন হয়েছে বলো? Baya, i mun le tul. In lam ro o. Mai hi inti mol phoina chang an hoi baya. Ei memory hi ei tui te hin mu. Nang a hong zang oi hom oi sia la, mai nang hmu thei an ti. A then te inlar tum oi le a tho hom an om mu. Kei te ma chu a chang no ke inlar tum oi le chang no me. Ki document hei zong zong hi ma hin ki nai pa in nai hong nei te a ki tu ki te hin an hong en ve na ding. Ruai tho reng reng a hin mu thil poimo fe a chang mai hi. A to pari a in pei tang tang an mani hei chei an chang. An fel khop mai an mani hi. Mi fel tak an chang. Mani hei hi mi sapuli dara to pa. An thlop ngai thei fe a. Sa hom dum ta lo in. Chang hom sia la lung oi ve kan bu an i nek pek a. Kin lom em em a. Sa hom an dum ta ve ta no chang ru chu, an chung a lom thu kin hril. Bai mai chon hi. Kela bai a sa thur ma. Mai hi 25 zan chungnung. Oh, oh, a tha, i za. Mai hi inkhawm kar a chang a. Inkhawm kar a an hong leng a chang a. A rap hlak hial zawk a, a let tiang an hroi naw i ti chu an hroi naw. Khop khop in maw kum 2023 hi mihriam an tam, mi in an nen hlupui, lawm a om tak zet. Tun hin dar 6:20 vel a chang a, an hong mek a mi hei. Nunghak hmel tha tak tak, tlangval hmel tha tak tak, nunghak hmel se tak tak, tlangval hmel se tak tak, an in nok nuai. Hmel sia hmel tha tu ka pei. Pawm rit a chang ha te. 25 zan zet chu chanchin an om. A khomi a riza a khat ka bak ei hmu naw a. An luang luang in ka hloi dar 4 a tang a, makata Darchawi hin hong pung khawm ta ka chang a. Ending ei hman om naw hman sial a, ei khawmpui hei ei hmang dan hei an hong en ve a chang a, in kan maw an hmang an hong leng ve hrim hrim a chang a. Hlangmi an tam naw a chang ru chu kor hei an hroi naw a. An tam ei tia, an tam, an tam, an tam, an tam. An nuai hi sap chang an tia, mihriam ka khop khop an tam, dar 4 a tang la chat tik lai. An pose hei hi, thla photo booth an ti hi Darchawi a hin ringa iruk kan siam a. An in line thok a, hmang ka khun hlu. Ku a, kor lam a khat ka, khopui a khat ka, fiang ram a khat ka. A chang a. A chang hom sia la, an in dum no a. An in line thok a chang. Khop khop a mihriam tam. An tam, an tam, an tam ti ding a boi. Ni la hong kal zet zet a chang. A hong a pai, mai nan tang tiam a. A san chu. A khu tlan A khu, san la, na khu zet a.